Guys, brother. Halo guys. Hari ini kita mau ke Kokoh Menceh. Kokoh Menceh. Kita bersama banyak orang ini. Rame banget. Tuh, dua, tiga. Nah, para YouTuber, YouTuber. Ini lagu dalam udah soal. Ya semua. Terus, ya Pak Rik. Jumat besok jadi Bupati, alhamdulillah. Harus ikut ini juga ya. Ya harus dong. Gimana ini? Eh, kembali lah mata main ke pantai dia. Araq saq request, Wi, no. Ah, request coba, Wi. Ending lagu Seping Bagi. Oh nih, ndaraq tuh lagu tuh ending. Ndeq saq kena request lagu Seping Bagi. Ending lagu Seping Bagi kan. Oke guys, kami dari Lombok Tengah datang ke sini untuk meninjau-ninjau, untuk meninjau-ninjau, untuk melihat-lihat keadaan di Desa Menceh, Desa Menceh, Lombok Timur Selatan. Jadi saya dapat kabar dari teman-teman, view-nya luar biasa dan udah dipakai sama teman-teman yang ambil video klip di situ. Bagus di sana. Lihat di videonya, wah keren. Ada perbatasan di sana nanti, perbatasan Sakra Barat dan Sakra Timur. Sakra Timur ya? Iya. Ya Allah, Mantep. Mantap ya. Ya belum tahu. Ini kan kita di Sakra. Aduh, kebetul-betul saya ini. Belum saya lihat tempatnya udah kebetul-betul. Ini kita di Sakra Timur. Gimana view-nya itu? Nanti cuma selangkah nyampe di Sakra Barat nanti. Mantep itu. Oh, ya Allah. Jauh ya. Iya. Ya bilang ada. Oh, ke kiri lagi. Baut langan tuh lagu jauh no. Nanti jauh kamera. Ah, nanti jauh. Nih kita mau anu, apa namanya? Lalu kita mau madak ke Kokoh. Karek basi. Ah, kita mau karek basi ini. Gasak kerujuk, gasak kerujuk. Ah iya, kita mau gasak kerujuk. Tuh. Ini buat basi. Boko. Ini araq pun di sinyal lek bawaq. Araq sinyal lek bawaq ah. Bau dateng bawaq sinyal nih, adeq saq tetep idup. Boleh kan kiring baru ke nyongkok sih kok kiring kok mana tahu. Kami itu di 5.000 sampai. Karek empat. Tadi betul mina email lah nih. Kita keroco, nanti kita keroco Pak. Nanti kita cari anu lagi. Mina email lah nih. Email mana kemarin? Keroco kemarin kalau mau empat dia aja. Berat orang wisata tapi 500 nih aja sudah pola kan seolah ini. Ada di mana? Kami ini baru. Iya, iya. Kita ketemu lagi sama nomor yang anu itu. Berapa itu? Gerah anu. Iya, iya jajahan si Tony, si kirim mah. Ini nomor Rina, udah telepon. Mau ngangkat tuh nih. Oke guys, ini ciri kita yang di Lombok Timur Selatan. Kita punya apple, apple gun. Apple gun ini lah. Di mana situ lihat nanti kalau apple Kalau gun kalau bahasa di sini bukan gun, apa? Gol. Gol. Gol masuk. Kita turun di sini. Ayo turun turun turun. No dah hap cilok kau no tiu dah. Bukan. Eh, ini tadi ya. Nih, halik lek. Balik ini air penuh ya, sampai nyanyi ini air penuh. Gerah. Yo. Pak, kenapa? Mas Ponco. Salah udah. Mete gendong, mete ini. Tenang. Ayo, mete gendong. Gendong ah. Anu, tradisi. Aneh, ayo. Hai, Bang Gendong. Aneh, ayo. Hampir ulang macam ni. Itu bawaq tuh jembatan. Ini kan ono selurungan no, kan. Tapi sudah rusak. Lurung mula, kan. Mas Ponco. Eh, Mas Ponco, gimana Mas Ponco? Kita rugi kan? Kasih tahu Rijul. Eh, palang, gua yakin, gua langsung palang, gua mau Rijul ibarat, ayo. Mari keluar, turun. Oh, mari, bodoh. Nanti doang longsor, jalan ini. Jurang ngaluk. Asik, ada sama ini. Nggak ada lain kan, Pak, ya? Nanti di gelanggang buat anu di sana pariwisata. Jembatan gantung. Lagi dipromosikan sama kepala di sana. Dia buat kolam. Sebut dong namanya. Setiap Anu, bisa apa itu? Eh, pu, pu, pu. Hah? Kameranya sini. Bisa itu apa yang berek-erek itu? Di sini. Oh, bagus sekali. Oh, nggak tahu namanya yang berek-erek itu ya. Enggak, bukan layang. Itu yang berek-erek. Iya, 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 iya. Tapi nggak tahu namanya. Apa namanya itu ya? Eh, Mas Ponco. Yang berek-erek itu. Berek-erek yang ke bawah. Nanti di sana dari atas ke bawah. Iya, atas turunnya. Habis hilang. Ada, nggak bisa ditukar sama beleke ini. Alif. Alif. Ndeq ngelip. Saq begelantung no. Enggak, yang bergelantung kayak di Narmada itu yang mencorot. Ini de ana ini. Ini lah de ana. Apa namanya itu? Sama derina. Ndeq saq bergelantung no. Apa namanya nggak tahu saya. Kereta gantung, kereta gantung. Monyet yang bergelantung. Monyet yang bergelantung. Terjauh berarti kalau dipasang itu ke sana fotonya itu. Sendiri ya saya yang nanya. Ntar dulu, Pak. Apa channelnya ya? Yo, yo. Oke, yo, jalan. Kembali nih. Oh, Pak. Kampung Sira. Yang ini? Putra Sasaka. Perwakilan, perwakilan. Alga, Alga Putra Official. Ini. Nama channelnya siapa, Pak? Lalu channel saya ini, Pak. Karya Temu, ah, Temu Karya. Temu Karya TV. Apa ini, Hanan? Temu Karya Official. TK TK 05. Sama? Vlog Temu Karya 05. Ini nyegel live ini. Oke. Mantap. Subscribe. Ah, ada juga channel saya satu. Channel Mandi Sore 02. Wah, mantap ini. Wah. Biar dia jok bawaq. Oh, lelah tangkos. Jembatan bengkah tende. Lagu lamun tadeng. Dorong ni mulu ya. Tilang. Nangka embe leman je ketun. Ini kalau angin ngono. Ini entah nana aja. Ini yang set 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 tu ni. Oh, mantan as no. Ndeq ko mau cobaan pira nang. Anu, kelokan dia. Oh, anu, live. Di vlog. Ini set. Apa ini? Be, anu nani araq bau foto monyet-monyet nan jah nanti anu. Empun ke dong. Araq nano. Eh, benar nih dia jadi masalah. Lagu mau tampil lu itu kan. Eh, parah betul, titik batu kan, dia kan zaman dulu itu aja kecil kan, ya. Apa, oh, men, itu mulai titik batu kok meni. Agak nani noh badaq namen telon bojo naik laun kan. Iye ne nangan kebaruq. Iye, gesing ndeq mantap ing sugul ne masih teparan ne lalu joget batu. Iya, ne. Wah, napus tamel ni si anu. Si tradisi. Itu lah si ngantuk, Bu. Wah, buka, Bu. Itu tuh. Anu yang kita batu lah, tahun ikan. Oh, anak sabar, ngono lah, perasaan. Dia mau udah merariq, ngono lah. Wah, ini kita mau ke Sakra Barat dulu. Dulu. Nih, wah, Sakra Barat satu. Nih, lalang nih. Satu, dua, tiga. Lu udah wisata, lu. Enggak ya? Hei! Ya, Rembak datang nih. Wuh! Nih, temue Sakra Barat dateng nih. Embe montor, apa kadum? Embe ada adik nih. Dan bawa jok nete. Lagi laloq nih. Yang kedua teril aja baun badan deh. Ini kuliq Mataram mana keberang tuh. Pokoknya pihak SKCK lagu Nini Jari. Ya, kembali. Lambat. Ke Polda. Nah, lambat. Ambil no, ambil gimbal no. Ndeq jaoq, ntar tuh, ntar. Oh, me. Eh, harus mene kan? Ya, rencak menono, harus mene-mene dulu. Kalau mun atas meno. Ah, meno kan? Kalau mun bawaq no meno. Ah, lagu tetep atas no tenjak, walaupun di bawaq no. Bau na membe ne menjak. Oh, angkaq iya kena, kena enggak nono kan? Ah. Anu tek tek dua kali bawaq no. Ada saq embe no. Tulah. Kembali mereka. Tulah kejak asal. Saq ngencek bawaq no apa atas? Tak bawaq anjak. Bawaq. Oh, dua kali. Kalau kamu nonton kan, tek tek, mana anu. Bu, tepah normal. Tepah langsung. Tulah kita kanu bengan. Oke, Wan. Anak ada mana? Hai, hai Kribo. Eh, mari ke Sakra Barat dulu nih. Eh, Sakra Barat lima. Eh, ini Sakra Barat lain nih. Ya, angkat Sakra Timur orang tahu. Ini Sakra Barat lain. Eh, ke rumah lokasi dulu ini. Mana tahu? Ini tahu apa nih? Eh, kenyering. Saya kemotok-motok ini ngelihat. Saya kemotok ini. Ngeri. Eh, Pak. Kalau kuliq Mataram, kalau sudik mentoaq kan. Kemotok saya ini, Bang Dede. Ini juga keluarganya yang buat jembatan ini juga bilang kemotok-motok. Kemotok ya. Ini. Inilah keluarganya yang buat pertama ini. Ah, nih, jembatan sugul ini. Kemotok saya. Aduh, berdiri dia bulu saya. Ada kemotok. Oke, semoga, ngeri. Almarhumah yang sudah memilih kita kemarin. Hai guys, ada ibu-ibu guys. Ah, iya, iya, iya. Almarhum ya, itu ipar saya juga. Paling golek nama-nama Mataram nih. Ya kan? Ya. Oke, tapi sepeda dapat gaduh bekas sini. Baru kan. Boleh kalau mau tuh ngopi. Mantapnya ya. Iya. Memang dia solah. Tuh, tadi anu. Eh, apa mau gawe ini yang dua? Ah, aduh. Jaje sebaik. Iya. Iya, sekecot. Anu, betul. Sama dengan orangnya ya. Kalau kan channelnya Pak. Iya, betul, orang dia datang, orang. Hei, Rinot. Wah, itu aja baru. Hei, Ana. Tapi lain, Pak. Ada juga channel saya. Oh, iya, iya. Lu itu tapi yang kena. Ceket nyangklap, marak anu, no. Ada, ambil anu ini. Tradisi budaya Sasak. Tradisi budaya Sasak. Aduh, aduh, aduh. Ini tuh lokasi. Hai, halo guys. Nah, mana dia, mana? Channelnya, Pak? Channelnya Putra Sasaka. Putra Sasaka. Ini lokasi ini. Tukang lendong. Putra Sasaka 2. Model ke jari dan. Ada video. Biar jadi klip no badaq, no jual desa main ada. Halo, TK 05. Brother, ah. Official. Official Temu Kala 05. Minyak gorengan, susah. Tiga, aduh banyak ini. Ri. Susah. Ri. Oh. Datang. Ya, siap. Wisata. Mataram tak ngeri sama lari. Berbeda jelas sampai dia sama Mataram. Uh, mantap ini. Wuh. Ini luar biasa perjalanan Lombok Timur, mantap buat wisata, mantap buat namanya. Ini kumpul-kumpul di Kokoh Menceh, jembatan. Jembatan. Ayo, Sin. Windy Astuti, Ari. Ya Allah, Windy, Windy. Lagi di anu nih, di kejauhan, tapi aduh, gimana? Oh ya Allah, ada open mako. Nani, nani, nani kelihatannya itu ada open mako. Ternyata ada open mako di atas, guys. Ya Allah. Belum bi dan penaik makun nih. Ah, mantap. Tapi mungkin ada gubuk di sana, Pak, ya? Gubuk. Hei, Wisata jalanan. Wah, ada monyet juga. Mana? Ah, itu lagi Mas Ponconya itu. Mas Ponco Channel itu lagi bengak-bengak. Lagi bengak-bengak, dia lihat jembatan yang begitu dalam. Ya Allah. Idi inaq. Ayo, ayo lihat ini daunnya. Ya, foto-foto dia nih. Lolonya di bawah. Ya Allah. Guys, dulu. Hai, nanti kita sambung lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak Dari tutupan, Alif Channel. Tutupan, tuh. Tutup dulu. Nanti lagi nih. Oke guys, nanti kita ketemu lagi di lain kesempatan. Season-season yang selanjutnya. Kita mau makan-makan cemilan dulu. Ya. Oke guys, wah bye.